Gezinti sabaa vakıdında belli ki gözäl bir keyif getirer herbir insana. Bu sabaa Eni Gün programası nereyi bizi getirecek? Nesoy yaradıcılık dünnesinä hem dä kiminnän lafedecez? Haydi bakalım. Seni gecä-gündüz bekledim, gözlerim yollarda kaldı, ama neçin gelmedin? İnan, hiç aklımdan çıkmêêrsın, mavi gözlü. Herzaman düşlerimä gelersin, bakêrsın bana, ki nazlı gülümseersin. İnan, içim ateştän beter yanêr, oh, oh. Yalvarêrım, gel da kum olsana hem beni, kısmetlik hadi yapsana. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsene, bu delikanlıyı sevindirsene. Kaç gün oldu, kendimä er bulamêêrım. Kaç gecä oldu, inan, hiç uyuyamêêrım. O gözäl gülüşünü unudamêêrım, mavi gözlü. Güneş gibi sıcacık o ellerini, yıldızlar gibi yalın bık o gözlerini. O derin bakışından içim kopêr, oh, oh. Yalvarêrım, gel da kum olsana hem beni, kısmetlik hadi yapsana. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsene, bu delikanlıyı sevindirsene. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsene, o delikanlıyı sevindirsene. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsene, o delikanlıyı sevindirsene. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsene, o delikanlıyı sevindirsene. Gagauz türkücüsünä deyni Dmitriy Kadına yaradıcılıı döküldü muzıka albomuna. 2024-cü yıl artistin ecelindä istoriya gibi olacek. Bilersiniz, Dmitriy Kadın duuması Gagauziyanın gözäl bayırlı bir erindän, Baurçi küüyündän. Büünkü gündä Dmitriy yaşêêr Pridnestrovyada, ama herzaman döndüü zaman kendi ana erinä savaşêr sevindirmää kendi yaratmalarınnan. Bu yıl Dmitriy çıkardı kendi ilk albomunu, adlanêr o «Жизнь в моментах». Dimanın şindi lafedecez. Selemneerim sizi, Dmitriy, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun, Svetlana. Hoş geldiniz Gagauziyaya. Hoş buluştuk. Saa olasınız. Diil çoktan verdiniz konţert bizdä Gagauziyada. Bu ölä bir güçlü adım, söyleyecäm, ani büünkü gündä konţert vermää pek zor. Ama konţert verärkän prezentaţiya yaptınız albomunuza da. «Жизнь в моментах». Bu diskı bän dä aldım elimä. Onda var 16 türkü. Onnardan sekizi rus dilindä, sekizi dä gagauz dilindä. Ölä. «Жизнь в моментах». Bän annêêrım, albom sizin ecelinizi en açık kıpımnarda açıklêêr, gösterer. Benim yaşamamı gösterer. Yani yıl-yıldan angısı benim kultura uurunda yaşêêrım, sevindireyim kendimi, sevindireyim sesleyiciliyi, kim dä bana yakın. Nesoy kıpımnarı kendi yaşamanızda en açık, ölä en şıralı varınca belli edärsiniz? Ne tuttunuz aklınızda bütün yaşamanızda? Bän herbir vakıdı savaşêrım tutmaa, bana paalı pek. Ne kadar gelerim bu yana, bana onnar pek tutulêr aklımda. Zerä bu vakıdı yakışmêêr çevirmää geeri, angısı kabul eder dostlarım, kabul eder anam, bobam, batılarım, kardaşlarım. O üzerä bu vakıdı bän pek severim. Bän sıkça savaşêrım gelmää, olmêêr ölä, no isteerim. No açan gelerim, benim aklımda hep kalêr bu yol, kalêr sevgi, kalêr buluşmak. Pek zor gitmää. Birkaç gün burada bulunduuna, te o vakıt, o zaman benim içimdä, açan bän giderim, benim içimdä çevirlenir, laflar nesä geler aklıma. Hep garipsi bir türkü çıkêrım. İsteerim türkülärlän, benim türkülerimdä taa çok şennik, isteerim bu şennii götürmää öteyä dooru. Çünkü kendiniz dä pozitivsiniz, sizinnän ne kadar lafetmeeriz, hep bir cümbüşlü nesä söleersiniz, kendiniz gülär üzlüsünüz. Döndüynän bu uura, ani sekiz türkü rusça, sekiz dä gagauzça girdi albomunuza. Var nicä sölemää, ani gagauz dilini Gagauziyada lafedersiniz, Pridnestrovyada da rus dilini lafedersiniz. Bekim o sölä bir uygunnuk mu sade oldu? Diil uygunnuk, o bän Tiraspol kasabasında da kendi dostlarımnan gagauzlarlan buluştuuna, hep konuşêrız biz gagauzça. Çünkü bizim dilimizi savaşêrız götürmää ileri, göstermää, bizim dä var paalı dilimiz, angısını biz severiz, angı erdän biz çıktık. Bu yanında geldiynän, evdekilär, hepsimiz biz gagauz dilindä lafederiz. Katlêêr rus lafları, ama biz küçüktän say gagauzça lafettik. A Tiraspol kasabasında benim daje uşaam siireder klipi, siireder konţerti. O bana her kerä sorêr, bu nesoy laf, bu nesoy çevirilecek, da isteer annamaa, ne işim, nası bän söleyim, nası bän çalayım. Gün-gündän dä o da üürener gagauz dilini. Bän pek sevinerim, açan yaklaşêr, baba, bu nesoy olacek bu laf. Bän ona söleyim. Geçer birkaç vakıt, o bana, kardaşlar buluşacek, встретимся с братьями. Bän sevinerim, ani o tutmuş aklısında, o bana yaklaşêr, söleer. A dostlarlan her zaman, benim var dostum pek, biz çok bilä barabar onunnan, o yazêr bana şiir, yazêr, bän peetleri, ne isteerim. Çıktı barabar, bir türkümüz var, çok, eni yılkı türkülär, bizim proektlär, onunnan bilä. Çocuk Çadır kasabasında yaşêêr, hep Tiraspolda. Ama biz her kerä ne zaman buluşêrız, açıp telefonu, biz seläm vereriz. Çünkü o bana öfkelener, deer, ne zaman buluşacez? Bän ona, понедельник. Ya bana, deer, başka bölä sölemä. Ya nesoy olacek понедельник gagauzça? Ay, düşünerim, aha, всё. Biz savaşêrız ara uurumuzda, orada gagauzlan gagauzça konuşmaa. Gözäl bir şey. Dima, sizin diskin ilk türküsü «Жизнь моя» adlanêr. Son türküsü dä «Kısmetli». Onnarı ikisini bir erä topladıynan, benim yaşamam kısmetli. Da. Ne kısmet gördünüz bu yaşamakta? Ani bölä gözäl dä çekettirdiniz albomunu, adını koymuşsunuz, hem dä başarêrsınız türküylän. Sölediniz dä, benim tikindän dä canım. Bän hepsinä söleerim, kendimä dä her sabaa bän bölä çekederim, her avşamımı geçirerim, her sabaamı da çekederim bu içimdän. Kısmet, bän pek kısmetliyim, ani büünkü gündä açıp gözlerimi, bän var kimä açayım telefonumu, var kim beni seslesin, var kim nasaat versin bana, şendirsin, küstürtsün, ondan da lääzım bulmaa oru, angısını lääzım güläsin. Ay, bütün, ne sesä, herbir günüm, herbir günüm bän demeycäm, ani bütün gün bän kısmet bulayım, kısmet bu yaşamakta dolayımızda bizim. Lääzım sa açmaa gözlerimizi dä bakmaa. Bir seläm veräsin alim kişiyä, o annamêêr seni pek dooru, ama o da gülümseer sana. Bendä kısmet, sabaalän uşaam benim, oradaykana uşaam deer, sabaa hayır olsun, atlayıp öper yanıma. Küçük kızım gördüünnä beni lafedämeer, ama ellerini çeker mikleyäräk bana sabaalän bän uyuyarkan, yanıma çeker küçücük elcedän. Te bu büük kısmet, angısını sän yakışmêêr, kimäsä dä onu yakışmêêr sabaa genä. Sabaakı gün olacek başka. Başka türlü o senin yanını çekecek, öpecek başka türlü. Kalktın, bir telefon açayım anama, işideyim sesini. Bu diil mi kısmet? Bu büük kısmet. Açan sän her gün sän işideysin kendi kişilerini, adımlaysın, savaşaysın ilerlemää, savaşaysın ileri atmaa ayaanı. Ani getiräsin hem kendinä, hem dä dolanka kişilerä getiräsin bir şiinlik, bir gülüş, bir dä tatlı laf. Hadi var diil tatlı, ama bir tatlı laf getirdin, bän sanêrım, ani öbür kişi dä, angısının var zor, çok pek var zorluk, çok var insan, angısı zor çeker. Ama sanêrım, ani Allahtan uurunnan, Allahın kuvedindän biz her gün lääzım şiinlenelim hem dä bakalım bu günü ne bizlär getirelim, ne bizlär yapalım. Ani öbür gün, ani oldu avşam, o başka, büün başka gün. Biz hep soluyuz, biz hep güleriz, lääzım gülelim. Lääzım gülelim, lääzım şiinlenelim. Gülelim ozaman eni günä karşı bizimnän dä birliktä. Dmitriy, açıkladınız kısmetin manasını yaşamanızda. Bän görerim sizin kısmetinizi, ani sevgili işinizlän zanaatlanêrsınız, türkücülüünüzü ilerledersiniz. Orada mı, burada mı grupayı Drive Band kurdunuz, onu götürersiniz, onnarlan bir erdä işleersiniz. Görerim sizin kısmetinizi, ani evinizi edindiniz, aylenizi edindiniz, uşacıklarınız var. Yakın insannar yakın, var kolayınız dönäsiniz duuma erinizä, bakınca nicä başka devletlerdän bizim insannarımız gelämeer. Bunnar halizdän dä herbir momentä görä, ani küçük-küçük kısmetleri topladıynan bir erä, olêr bir büük kısmet. Kısmetli bir ötää dooru olasınız, yaşasınız. Konţerttä mutlaka biz dä bulunduk. Türküleri çoyunu sesledik. Ama alboma taa girän ortan türküleri, ani kalêr birinci hem dä bitkinci türkülerin aralarında, ne soy temaları açıklêêrsınız? Var nasıl alasınız albomu elinizä dä gösterelim. Bak, bak bana. Bendä o türkü şiinlendirer, ani bir genç olan kendi kısmetini arêêr, yalvarêr baksın ona da, şiin yıldızları siiretsin, bir svidaniyä çıktın, tatlı laf, buluştun. Sevgi teması. Bucakta insan, tek gagauz türküleri bizim, Bucakta insan. Benim pek cana yakın türküm, angısı büünkü gündä bän herbir konţerttä onu savaşêrım göstermää, ani nicä beni kardaşlar karşılêêr, anam, var klipim dä o türküyä yaptık geçti yıl. Ötää dooru «Родная мама», песня, которая, türkü, angısını bän pek istärdim olsun benim yaşamamda. Bän çok savaştım onu yazmaa. Her erdä ölä söleerim, ani gidäkän, geldim evä, gidäkän geeri dooru, tencä ilktän söledim, ani içimi koparêr ayırılmaa. Ayırılmaa ana evindän, da duudu bu türkü bir yol parçası. Yolda duudu o türkü. Hızlı-hızlı. Bän her zaman diktofonu koyup, dört sıracık, sıracık geler aklıma. Bän savaşêrım diktofona yazmaa, sora ilerledim onu. A bu türkü geldi pek hızlı aklıma, geldi canıma, çıkardım onu. İçinizdä yaşadınız onu. Foto. Elena Makano, слова, lafları, angısını çok türküm var, angısı ilerlettik Elena Makanoylan barabar o türküleri, o lafları, nicä geçirdim bän. Bana yazdıın o lafları, yolladın. Benim bir parça yaşamam benzeer bu uura, bu laflara. Çünkü biz bu türküylän pek çok yaptık, Tiraspol kasabasında da o türkü pay aldı büük bir deyecez, yarışmak. Yarışmakta da. Biz ondan çıkardık, gösterdik, bir klip yaptık Tiraspol kasabasında, orada gösterdik, ani nesoy proekta, bir proekta geçirdik onu. Yurtu türküsü. Bendä hep türkülär, angısına yaraşêr herbir günä, deyecez. Ötsün türkülär dä sesleyelim. Koy ötsünnär, çok vakıt hem yaşasınnar. Baş eri hep okadar tutêr sizdä sevgi teması yaradıcılıınızda hem dä yaşayış türkülär. Ne içinizdän yaşêêrsınız, ne geçirersiniz, onnar dökülerlär. Siz kendiniz yazêrsınız lafları, muzıkayı? Var türkülär, angısını yazêrlar bana. Var laflar, var türkülär. Muzıka var, kim, angısını yazdım bän. Var, angı türküyü yazdım sal da bän. Ama çok isteerim sölemää saa ol, angı avtorlar, angısı yazêr bana, zerä zor yaraştırmaa, любой artistä zor yaraştırmaa laf, yaraştırmaa türkü. Bän büünkü gündä Maavi gözlü, siz bilersiniz, türkü öter büün, Valentin Ormancı, angısı yazdı bana hem muzıka, hem lafları. Büünkü gündä var, bizim taa iki proektimizdä var iki türkü taa. Bir Baurçu türküsü olacek, angısı bütün bizim Gagauziyada ötecek bölä. A bir dä genä sevgi türküsü olacek. Var avtorlar Tiraspoldan, angısı rus dilindä yazı, eni türkü, angısı girmedi alboma. По волнам, var bir dä Любовь, adı türküsün, sevgi, rus dilindä, angısı taa çıkmadı, o hem taaze, o savaşacam bu yıl çıkarmaa onu. Var çok proektlar, angısına çekettirilmiş, savaşêr ilerletilmää. Var türkülär kendim, angısı var genä açık proektlar. Lääzım başarmaa vakıt, bu yıl isteerim bir komandaylan, angısı beni kuvetlää, angısı her zaman bana yardım olêr benim konsertlerimdä, benim herbir adımımda, angısı benimnän barabar gelärlär bir konsertä, танцевальный kollektivlär. Onnarlan bu yıl koydum neetimä, ani bu yılın Gagauziyada yapmaa bir gastrol esabı. Kalkındım bir şikaya da isteerim Çadır kasabasında, pek isteerim. Bän Çadır kasabasında büüdüm küçüktän, Dom kulturada geçirdim pek çok vakıdı, angısı beni çeker hep kapulara açıp, içimi benim sevindirer. İsteerim orada Baurçu küüyündä, Çişmä küüyündä beki olacek, isteerim bir Gagauziya göstermää. Kendimi, beni bilerlär, ama isteerim göstermää benim yaşamamı, benim kultura tvorçestvom. Diri konuşmak, insannan buluşmak, bu genä başka bir. Genä. Bu bir canlı olêr. Genä başka türlü dä insan karşılêêr. Bir radioda, bir televideniyada siirettiinän, seslediinän, o bir. Ama açan insannan lafedersin, açan onu duyêrsın, te bu atmosferayı, Görersin, ne geçirer. Bän konţerttä gördüm, ani emociyalarda ana, türkü anam pek yaşlan dolur ya. Açan çıkardım bu türküyü, bän istärdim bir şen olsun. Ana yaşı, biz пока tutêrız aklımızda, ana her sıra bizim canımızda yaşayacaktı. Ama istedim, ani getirmää bir şennik genä insana, ani bizim te analara saa ol sölemää. Oldu bir aar türkü, angısını bän pek severim, pek sanêrım, ani çoyu anasına da baaşlayıp şendirecek. Mama türküsünü biz обязательно, mutlaka sesleyecez konuşmanın sonunda, ama şindi isteerim bir dä sölemää, ani her zaman yortular olduunnan Gagauziyada siz may her birinä katılêrsınız kendi kolayınıza görä. Bitki yortu angısı oldu? Aprelin 27-sindä Ana dili yortusuna genä katıldınız, genä geldiniz, sţenadan türkülerinizi çaldınız. Bu bir türküyü siiredecez şindi, bir dinnenmäk olsun, nedän konuşmamız sora ilerleyecek. Uzun yolda bitmää çok, vakıt geçer şaka. Bu sevdanın bitmää yok, delim oldu bak bak bak. Şeker gibi hem nazı, o senin dudakların. Hadi bir bir yıldızı, can yerimdä darkayım. Şılar altın üzüklär, biri gümüş, biri ay. Hadır getirsin rüzgar, şopra gelsin boz dolar. Aman da bu üzüklär, lafsız ecil nişanlı. Olacan bana bana, kısmetimi sän taşı. Gelin bak kış kenarı, koyun gibi yaşamak. Hadi sade şarabı, ne gözäl bu bağlamak. Biyaz gelin kıstandı, kendisi dä bir çiçek. Kırk ayına tek canı, olsun cennet bir şimdilik. Şılar altın üzüklär, biri gümüş, biri ay. Hadır getirsin rüzgar, şopra gelsin boz dolar. Aman da bu üzüklär, lafsız ecil nişanlı. Olacan bana bana, kısmetimi sän taşı. Şılar altın üzüklär, biri gümüş, biri ay. Hadır getirsin rüzgar, şopra gelsin boz dolar. Aman da bu üzüklär, lafsız ecil nişanlı. Olacan bana bana, kısmetimi sän taşı. Nasıl? Dmitriy, saa olasınız türkü için. Yaptınız bir şennik stadionda da. Bu yıl geniştän Ana dili yortumuz bakıldı. Nasıl publikayı buldunuz burada, Gagauziyada, Ana dili yortusunda? Beni çaardılar pay almaa bu yortuda. Publika tanışêr publikaylan uje. Türküyü tutturêrlar mı? Var mı insannar tarafından selemnemäk, var, karşılamak? Oynadılar, çaldılar barabar, göründü insan, ani yıllarlan barabar bizimnän, bennän oynadılar. Oynadılar. Gelersiniz Hederlez yortusuna da, Kasım yortusuna, Şarap yortusuna, bundan kaarä başka yortularda nesä geçirilenär. Saa olasınız, ani unutmêêrsınız dönmää kendi duuma erinizä, hem sevindirmää, hem dä vermeersiniz unutmaa kendinizi bizim insannarımıza. Bän pek şennenerim, açan pay alêrım yortularda, zerä bu yortular, angısını bän benim uşaama, 6 yaşında uşaam, bän söleerim, ani büün bizdä bölä yortu, büün Kasım yortusu, büün Hederlez yortusu. Bän savaşêrım annatmaa, ani o da bilsin, ne var. Geçti yıl biz geldik Hederlez yortusuna, geldik grupaylan, geldik çok insannan, angısı bir baykerskiy klubta geldi, angısı seftä gördü bizim yortularımızı. Büünkü yılın ona atlı uje hazırlanêrlar gelmää, biz teez gitmää, biz teez gitmää. Sanêrım, ani saalıklan biz çıkacez yola, gelecez, savaşacez gelmää. Artist olarak missiyanızı yapêrsınız, bunun için dä saa olun, ani getirersiniz başka insannarı da bizim topraamıza. Tanışsınnar gagauzların kulturasınnan, üürensinnär eni lafları, görsünnär, nesoy yortular bizdä, kulturamız zengin var, ne kadar musaafirci insannarımız. Bir parça yıl biz hep, birkaç yıl geeri biz Hederlezi yaptık Tiraspol kasabasında. Gösterdik, orada da toplandı çok gagauzlar. Gösterdik adetleri, bizim adetleri, yortularımızı. Severlär mi, beenerlär mi? Yakın mı? Kaurmayı pek beenerlär, türkülerimizi. Onnara biz göstereriz, nasıl lääzım oynamaa. Bizdä var aramızda dostlar, angısı tanţor, orkestrada, Vatrada işleerlär. Da biz göstereriz bizim oyunumuz, nasıl oyunumuz oluşku bu türküdä. Da insan pek sever onu, annamêêr, seftä ona bölä oyunlar. Nesä enilik geler, bir şeylär, fasıl, ama kablederlär. Kablederlär, pek islää kablederlär. Dmitriy, kutlêêrız sizi albomnun çıkmasınnan. Umut edersiniz, ani bu bitki olmayacek, çünkü sölediniz, ani çoyu işlär taa yarı yolda durêrlar, taa ilerledersiniz proektlerinizi, türkülerinizi, baalantılarınız Gagauziyanın peetçilerinnän, muzıkacılarınnan bitmeer, ama bilerim, ani muzıka tarafından, aranjirovkayı taa çalıştırêrsınız hep Gagauziyadan, Karay aylesindän çocuklarlan da. Karay Seröjinandan, Tumba Seröjinandan, Avdarma küüyündän. Karay Vaniylän isteerim hep bir barabar bir yapmaa türkü. Sayın gagauzlar, beni kimsey annamayacek, ne bän isteerim, ne benim fikirimdä var, ne dilimdä var, ne canımda var. Bän onnarlan gelip konuşêrız gagauzça, söleerim, hadi burada te bölä yapalım, hadi çevirelim burada, bir instrument koyalım başka. Onnar da beni işiderlär, yapêrız barabar. Dima, sölediniz, kim Pridnestroviyada sizi tutturêr, nesoy kollektivlar, nesoy muzıkacılar, artistlär, ama Gagauziyadan baalantıyı taa kiminnän götürersiniz, kim taa yanınızda? Baalantı oldu benim ilk konţertimä, angısını bana pek yaşamamda istedim yapmaa. Tiraspol kasabasında da, burada da Vitaliy Manjul yardım oldu, Tatyana Meteoglu, kolay seslärlän, Valentin Ormancı. Tiraspol kasabasından da tanţevalnıy kollektivlär, biz tölä bir büük komandaylan yaptık hem orada konţertı, hem burada da konţertı. Так что isteerim çok sölemää saa olsun, ani döndürmedi, açtım telefonu, bir lafsız, Dima, bän giderim. Bir dä laf başka işitmedim, ani всё, bän giderim. Çoyu da artistlerimiz bizim yazdılar bana, yardım oldular, bir поддержка, bir tatlı laflan söledilär, ani ileri. Büünkü gündä deyim, saa olsun herbir kişi, angısı yoluma düşer. Angısını siftä üürenerim, angısını bilmärdim. Angısı beni küçüktän biler. Vanya Stamov beni kutlêêr, bana yardım olêr. Herbir erdä, Tiraspol kasabasında da götürdü benim konsertimi. Burada da götürdü. O beni annêêr pek islää. Bizim gagauz kulturamız bana pek kuvet verdi, yardım verdi. Söleyim, bin kerä saa olsun, ani biz artistlär, herbir artist, kuvedi var, ama açan var kim kuvetlendirsin, taa kolay bizä çıkmaa, çalmaa, yazmaa, üreemizdä var çok işlär öteyä dooru yapmaa. Dooru laflar söleersiniz, dooru işlär dä söleersiniz. Dima, kutlêêrız sizi taa bir sıra «Жизнь в моментах» albumunuzun, ilk albumunuzun çıkmasınnan. Alem herbir artistta çok önemli, ki bölä olsun kaavi komandası, nicä sizdä, nicä siz met edersiniz hem söleersiniz, ama bu komandayı siz kendiniz topladınız dolayınızda. Bunun için kaçırmasınız onnarı. Bölä komandanın ileri dooru da yaradasınız. Hem gagauz kulturasını zengin edäsiniz. Saa olasınız. Saa olasınız. Gözäl bir gün sizä dileeriz. Hem «Mama» türküsünü mutlaka, angısına çıkardınız klip, biz şindi siiredecez. Gagauziyanın türkücüsü, hep ölä avtorluk yaratmalarına kendi ilk albumunu çıkaran Dmitriy Kadın bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Musaafirimizi geçireriz. Kalın bizimnän. О многом хочется сказать тебе, родная. Я знаю точно, ты поймёшь всегда меня. Дороже нет тебя на свете, мама. Ты самый добрый, самый близкий человек. Мама! Мама, я громко твоё имя прокричу. Мама, я ничего с собой поделать не могу. Мама, сегодня я тебе сказать хочу, как сильно, мама, я тебя люблю. Я всем сердцем своим ощущаю теплоту твоих ласковых рук. И от горя сберечь обещаю, чтоб не знала ты бед и разлук, чтоб от счастья сияла улыбка и всё реже грустили глаза. Я душой всегда рядом с тобою, любимая мама моя. Мама, я громко твоё имя прокричу. Мама, я ничего с собой поделать не могу. Мама, сегодня я тебе сказать хочу, как сильно, мама, я тебя люблю. Мама, я громко твоё имя прокричу. Мама, я ничего с собой поделать не могу. Мама, сегодня я тебе Сказать хочу, как сильно, мама, я тебя люблю. Я так хочу сказать спасибо за то, что жизнь мне подарила, за то, что меня воспитала, за то, чему меня научила. Мама, я громко твоё имя прокричу. Мама, как сильно я тебя люблю.